Somaina, cholna, dingtang mancha mitelna gita namnika. Maina chinga bilsi 90-rangna chinga dispute area-o dongenba, bang·a neng·nikanirangko chinga man·aha. Scheme-rangni gitaba, aro dingtang dingtang sinjetanirangko Assam side-ni gita chinga man·aha. Aro dingtang dingtang neng·nikanirangko chinga namen chagrongna Assam-o dongmitingo, Assam aro Meghalaya border ong·enba chinga namen neng·nikanirangko chinga man·aha. Ani gisiko sakgni dongengmiting somoio ia namgipa cholko chingni Meghalayani CM Sir Conrad Sangma, aroba Assamni CM Dr. Himanta Biswa Sarma, uamang namgipa opportunity-ko, jokda namgipa cholko chinga ia Langpi sector dongenggipa A·chik aro Khasi jatrangna namgipa cholko uamang on·aha. Uni gimin skangoni bilsi 90-rangna chinga indake Meghalayachi dongna, chingni skengmiting somoio, chingni maringni skime dongengmiting somoio, indakeba namgipa cholko on·anina Meghalayani aro Assamni CM-ko dingtang mancha mitela. Uni gimin chinga namgipa, chingna ia dakgipa cholko on·engmiting somoio chinga chu·gimik chinga Meghalayachi dongna inenba chinga memorandum gimikkon chinga da·alo DC-na chinga submit ka·manaha. Uni gimin chingni namgipa skanide Meghalaya-o dongna skanian ong·a. Uni gimin chingni Langpi sector dongenggipa pilak A·chik aro Khasirang pilakan chinga Meghalaya-o dongna inenba memorandum-rangko chinga chu·gimik submit ka·aha. Uni namgipa chingni skanide Meghalaya donganian ong·a ine ia somoi namgipa agananiko chinga aganna gita ska.